जोहार होरमा कुँड़ुख़ारिन, कुँड़ुख़ एजुकेशन चैनल नू निमन होरमारिन मोंजोर नन्दन। तो नम्है इन्ना 19 गो मेन्ता रई, इद होरमे दे अकय सेब्बा सेब्बा रई, एन घोखदन का होरमा अकदर होता। तो निम्है एवंदा दव मनी अदिन कमेंट नना की तेंगके, अरा और भी संगी बगर गुसन शेयर ननके चिके। तो गुचा नम ओरे नन्दत। नम्है सुरुन रई संगी बक रई, इदिन एरदत, एगना बक गही संगी बक कमआ। तो एगना बक गही संगी बक एन्दरा मनो कालो? ऑप्शन रई, तोकना, ओथरना, एगना, मंखना। तो एगना बक गही संगी बक एन्दरा मनो कालो? तो एगना बक गही संगी बक मनो कालो B, ओथरना। अन्नेम 50 नंबर एरदत, कुक्को बक गही संगी बक टूड़ा। तो कुक्को बक गही संगी बक एन्दरा मनो कालो? तो कुक्को बक गही संगी बक मनो कालो A, कुकोय। अन्नेम 51 नंबर, कुद्दना बक गही संगी बक कमआ। तो कुद्दना बक गही संगी बक एन्दरा मनो कालो? 51 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? नीम भी घोख नना। कुद्दना बक गही संगी बक। तो 51 नंबर गही उतारा मनो कालो D, नुंगना। अन्नेम 52 नंबर, कट्टू बक गही संगी बक कमआ। तो कट्टू बक गही संगी बक एन्दरा मनो कालो? तो 52 नंबर गही उतारा मनो कालो C, तवा। अन्नेम नम मुन्द एरदत 53 नंबर। 53 नंबर नू नम्है इसन एरा मेद। मेद यानी एन्दरा मनी? मेद यानी मनी नम्है लिंग। तो नम्है कुँड़ुख़ नू एवंदा मेद मनी? तो कुँड़ुख़ नू नम्है मून्द गोटंग मेद मनी, यानी तीन गो मेद मनी। एन्दरा एन्दरा मनी? तो एन्दरा एन्दरा मेद मनी, एन घोखदन का ढेर बग्गे संगी बगर अख़नर होता, और संगी बगर बलनर होता। तो अबड़न एन तेंगदन चिदन, नम्है मून्द गोटंग मेद मनी, तीन गो मेद मनी। पहला नंबर मनी मेत मेद यानी पुलिंग, और दूसरा नंबर नू मुक मेद यानी स्त्रीलिंग, और तीसरा नंबर नू नम्है मनी काली आलो मेद यानी प्राकृतिक लिंग मनी काली। एन ई मेद गही पत्त नू वीडियो कमआ गे भी डालचकन चिकरदन, लेकिन पुना रअदर ले वीडियो नू काला की एरके लोके। तो गुचा नम एरदत इते गुना एन्दरा एन्दरा मेन्ता बरआ सके। अन्नेम 53 नंबर एरदत, मंगरा बक गही मुक बक कमआ, यानी मुक मेद कमना रई, है मला स्त्रीलिंग। तो 53 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो नम्है? तो 53 नंबर गही उतारा मनो कालो D, मंगरी। अन्नेम 54 नंबर एरा, ओय एका मेद हिकी तेंगा। ओय मुक मेद, मेत मेद, आलो मेद, नन्ना मेद। तो 54 नंबर गही उतारा निमा गे नन्ना रई, कमेंट नन्ना रई, अरा कमेंट नना की इदिन भी तेंगना रई कि ओय मने एन्दरा मनी, अदिन भी कमेंट नना की तेंगना रई। अन्नेम 55 नंबर एरदत, मेत मेद गही नमुद तेंगा। तो मेत मेद गही नमुद इबड़म से एकदा दकी, अदिन ओन्टा एग्जांपल एकदा दकी। तो मेत मेद गही नमुद एकदा दकी। तो 55 नंबर गही उतारा मनो कालो B, आलस। है मला पुलिंग। अन्नेम 56 नंबर एरदत, बेरखा एन्देर मेद तली तेंगा। तो बेरखा एन्देर मेद तली? तो 56 नंबर गही उतारा नम्है एन्दरा मनो कालो? तो 56 नंबर गही नम्है उतारा मनो कालो एन्दरा? तो 56 नंबर गही भी उतारा निमा गे एन्देर नना रई, कमेंट ननर की तेंगना रई। अन्नेम नाम 57 नंबर एरदत, अल्ला बक एका मेद हिके तेंगा। तो अल्ला बक एका मेद हिके एन घोखदन का होरमा भइयर, होरमा संगी बगर अख़नर होता। तो 57 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो। तो अल्ला नम्है आलो मेद हिके, C नंबर इदी गही उतारा मनो कालो। अन्नेम 58 नंबर एरदत, मुक मेद गही नमुद तेंगा। तो मुक मेद गही नमुद इसन ओन्टा एग्जांपल एन्दरा मनो कालो। आली, आलस, सोमरस, ददस। तो ई 58 नंबर गही भी उतारा एन्देर नना रई, कमेंट नना की तेंगना रई। और निम्है 19 गो नू एवंदा दव मनी, अदिन भी कमेंट नना की तेंगके, ताकि एन बेअक्कुन कि एंग्है संगी बगर गही, भइयोर गही, अरा बहिन बगर भी एकासे तैयारी रई से। मुन्द एरदत 59 नंबर रई, मेद एव गोटंग मनी, मेद यानी लिंग, लिंग एव गोटंग मनी, इदिन एन ओरिन भी तिंका रहचकन अक्कुन नू, तो इदिन भी कमेंट नना की तेंगके, मेद एव गोटंग मनी अदिन। और 60 नंबर एरदत ना, अब एरा नम्है इसन एन्देर रई, बिड़दो बक कमना रई, है मला बिड़दो बक कमना रई। तो अन्नेम इसन रई नम्है पोक्ता बक गही बिड़दो बक कमआ। तो पोक्ता बक गही बिड़दो बक एन्दरा मनो कालो, 60 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 60 नंबर गही नम्है उतारा मनो कालो C। अन्नेम 61 नंबर, नेला बक गही बिड़दो बक कमआ। तो नेला बक गही बिड़दो बक एन्दरा मनो कालो। तो 61 नंबर गही भी उतारा कमेंट नना की चीना रई, इबड़ा धुरमी एकदम सेब्बा रई, है मला। नम्है मुन्द एरदत 62 नंबर, पिसना बक गही बिड़दो बक कमआ। तो पिसना बक गही बिड़दो बक एन्दरा मनो कालो, 62 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 62 नंबर गही उतारा मनो कालो A, इतंगाली। अन्नेम 63 नंबर, पिटना बक गही बिड़दो बक कमआ। तो पिटना बक गही बिड़दो बक एन्दरा मनो कालो, 63 नंबर। तो 63 नंबर गही उतारा कमेंट नना की तेंगना रई। अन्नेम 64 नंबर एरदत, पइयाँ बक गही बिड़दो बक तेंगा। तो पइयाँ बक गही बिड़दो बक नम्है मनो कालो D, औंखना। औंखना यानी गरम, गरम, है मला गरम। अन्ने। और 65 नंबर एरदत ना, नेना बक गही बिड़दो बक कमआ। तो नेना बक गही बिड़दो बक एन्दरा मनो कालो। ऑप्शन नम्है रई, मल चीना, नुड़ना, चीना, खड़ना। तो ईद भी एका सेब्बा रई, 65 नंबर गही भी उतारा कमेंट नना की तेंगके। और 66 नंबर एरदत, मेदगना बक गही बिड़दो बक तेंगा। तो मेदगना बक गही बिड़दो बक एन्दरा मनो कालो, 66 नंबर गही उतारा। तो 66 नंबर गही उतारा मनो कालो खोरना, C। अन्नेम 67 नंबर एरदत, मुड़मा, इसन 67 नंबर एन्दरा रई नम्है इसन एरा, कुँड़ुख़ ती हिन्दी नू तर्जुमा नना। मुड़मा जतरा कुँड़ख़र गही चिन्हा तली। ईद एन्देर चिन्हा तली कुँड़ख़र गही? ऑप्शन रई, मेला उराँव की है, मुड़मा मेला उराँव की पहचान है, मेला पहचान है, मुड़मा उराँव की है। तो ई 67 नंबर गही उतारा अकय दव से घोख ननर की सोचअर की इदी गही उतारा ननके, है मला। अरा मुड़मा जतरा एसकन और एका प्रखंड नू लग्गी, अरा एका जिला नू लग्गी, अदिन भी कमेंट नना की तेंगके। तो इन्ना ता नम्है इवंदम मेन्ता रहचा, 19 गो मेन्ता रहचा, 19 गो नू निम्है एवंदा दव मंजा, अदिन कमेंट नना की तेंगके। अरा वीडियो एकासे लग्गी अदिन भी कमेंट नना की तेंगके, और भी संगी बगर सन चाड़े चाड़े शेयर नना। वीडियो एरा गे धइन बअदन, होरमर इन्ना दव माखा।